Senòn:we's ken ne kí:ken? Hen, kenòn:we's ne thí:ken. Oh nahò:ten' senòn:we's? Takò:s kenòn:we's. Ranòn:we's ken ne kí:ken ne Tawit? Hen, ranòn:we's ne thí:ken ne Tawit. Oh nahò:ten' ranòn:we's? Takò:s tánon' è:rhar ranòn:we's ne Tawit. Wá:ri ken ienòn:we's ne kí:ken takò:s? Hen, Wá:ri ienòn:we's ne thí:ken takò:s. Takò:s ken kanòn:we's ne è:rhar? Iah, iah takò:s tekanòn:we's ne è:rhar. Oh nahò:ten' kanòn:we's ne è:rhar? È:rhar kanòn:we's ne è:rhar. Ranòn:we's ken ne raksà:'a? Hen, ranòn:we's ne raksà:'a. Oh nahò:ten' ranòn:we's? Takò:s tánon' è:rhar ranòn:we's. Ieksà:'a ken ienòn:we's ne kí:ken takò:s? Hen, ieksà:'a ienòn:we's ne thí:ken takò:s. Ónhka ienòn:we's ne thí:ken è:rhar? Thí:ken iakón:kwe ienòn:we's ne kí:ken è:rhar. Ranòn:we's ken ne è:rhar ne rón:kwe? Iah, iah tehanòn:we's ne è:rhar ne rón:kwe. Senòn:we's ken ne takò:s? Iah, iah tekenòn:we's ne takò:s. Nok ní:se, senòn:we's ken ne takò:s? Hen, é:so kenòn:we's ne takò:s. Nek tsi ostòn:ha ok kenòn:we's ne è:rhar. Ónhka ne thí:ken raksà:'a? Wíshe ne kí:ken raksà:'a. Ieksà:'a ken ne Wíshe? Iah, iah ieksà:'a té:ken ne Wíshe, raksà:'a ne Wíshe. Iah ken teienòn:we's ne takò:s ne Wá:ri? Hen, iah teienòn:we's ne takò:s ne Wá:ri. Wá:ri ken ne thí:ken iakón:kwe? Iah, iah Wá:ri té:ken, tánon' iah iakón:kwe té:ken. Thí:ken ken rón:kwe ne Tawit? Hen, kí:ken rón:kwe ne Tawit.